بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола, Гъазватул УхӀудалдасан нилъеца росулел пайдабазул нилъеца цӀалулаго. Ва дарс щун тун букӀараб ккола аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, зарал лъугьин гьеб гъазаваталъулъ ва жиндир бетӀералда ругъун лъей, ва гьединанго жиндир цабеги, ва гьеб гуреб цогидабги захӀмалъи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ва гьединанго асхӀабзабазда тӀаде жиб бачӀараб. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, УхӀудалъул рагъ лъугьинегӀан цебего макьу бихьун букӀарабу. Ва макьу кинаб абунани, жинда бихьула жиндир хвалчен кьватӀун, ва гьединанго гӀака хъолеб, ва цо-цо риваяталда жинца кисиниб квер лъунин абунги. Ва гьелъул хӀикмат щибин цӀехедал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула, гьаб рагъулъила жиндие бищун хирияв чи хвезе вугин абун, ай жиндие вокьулев чи. Гьев ккола ХӀамзат, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀал. Ва гьединанго гӀака хъолеб бихьи, гьеб ккола жиндир лъикӀа-лъикӀал асхӀабзаби гьаб рагъулъ чӀвазе ругин абураб, ва гьединанго кисиниб квер лъейин абунани, жив Мадинаялде нахъвуссун, Мадинаялда жаниб цӀуниги гьабизе бугин абурабги. Гьеб кинабго лъугьи нилъеца цебеги ишара гьабун аралдасан ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, амру тей ва гъанимат бакӀаризе мегӀералда тӀад тарал цо-цо асхӀабзаби гъоркье рещтӀи. ХӀакъикъаталда, дуниялалдехун ракӀ гьетӀи гьеб ккола кинабниги балагьазул аслу. ХӀукуматазда гьоркьор ругел рагъалги гьелъ гьарула, росу-жамагӀаталда гьоркьор ругел рагъалги гьелъ гьарула, тухум-кьибилалда гьоркьор ругел рагъалги гьелъ гьарула, яц-вацалги гьелъ ратӀа гьарула. Нижее дарс цӀалулаго, фатавал Хъвартихьуни хъварав, хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, жиндир Аллагьас мунагьал чураги, нижее бицаралдасан ккола, бищунго нилъ рокьулареб бакӀ бугила, дир вас, ирс бикьулеб бакӀ. Жив-живасе цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун къваригӀун жиги-жуги нилъеда бихьула, шаригӀаталдасан цӀикӀкӀун гьасие щолеб бугони нилъ а дибирасухъе абула, законалдасан цӀикӀкӀун щолеб бугони нилъ а судиясухъейин абула. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абурабги ккола: «ХӀуббу дунья, дуниял бокьи, раъсу кулли хатӀия, кинабниги хатӀа балагьалъул аслу бугин», – абун. Дуниял чияс жиб хӀалтӀизабизе ккей даруялъул мисалалда, дару чияс бокьун гьекъула, ирадат, амма разилъун гьекъуларо кьогӀаб дару. Бокьун гьекъула сахлъи щвеялъул мурадалда. Дуниялги чияс гьеби, гьаби, дуниялалъул рокъо жив чияде хӀажалъичӀого вукӀине, Аллагь разияб нухалде жинца хӀалтӀизабизе, хӀалалаб-хӀарамалда гьоркьоб жинца батӀалъи гьабун хадуб. Цинги хадув инсан лъугьуна хӀакъикъаталда жинца гьеб гьабулевлъун даруялъул мисалалда жинца гьекъолев, амма разилъун жинца гьеб гьекъоларев, жиндаги лъалеб дуниялги дагьаб къоябаз гурони жиндихъ букӀунеб жо гьечӀеблъи, жакъа бугониги метер букӀинчӀого букӀинеги бегьулеб. Щайин абунани, Израил малаик вачӀунаго жив вачӀунаро цохӀо херазухъе, гъосие батӀалъи гьечӀо гьитӀинав, гӀолохъанав, херав, цинги батӀалъи гьес гьабуларо, цониги гьесул кӀаливеги гьев ваккуларо, цониги гьесул кисинивеги гьев ваккуларо. Гьелъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жинца абуралдасан ккола, мугьажируназдаги ансараздаги тӀад чӀухӀараб багьа тӀадегӀанаб ретӀел бихьидал: «Валлагьи, ла якъталунна ал-ибну абагьу». Аллагьас хӀагийила, васас эмен чӀвазе вугила, вал аху ахагьу, вацас вацги чӀвазе вугила, гӀала загьрати гьазигьил хӀаяти дунья, гьаб дуниялалъул берцинлъиялда тӀад рагъулагойин абун. Нилъеда гьеб бихьизеги бихьана, гъуркьараб низамалъ дуниялалъе гӀурхъилъун букӀана, хасаб цо халкъалъе хутӀизегӀан гӀаммаб халкъалъе гӀурхъилъун букӀана. Гъуркьараб низамги биххун, маян бусун нилъ дуниял бусизе риччайдал, нилъеда бихьана чанги васас иссуе гьабурабги, иссуца васасе гьабурабги, имгӀалас, цинги ха цугидазе гьабурабги ва гьеце цугидаб. Гьелъ ал-Имаму АхӀмадица Муснадалда хъвалелдасанги ккула: «Ла туфтахӀу дунья гӀала ахӀадин», Аллагьас цониги чиясе дуниял кьоларила, цониги къавмалъе, «илла алкъаллагьу байнагьумул гӀадавата вал багъдаа иля явмил къияма», къиямасеб къуялде щвезегӀан Аллагьас гьезда гьоркьоб тушманлъи гьабун гуруго, ццин бахъиги гьабун гуруго, «ва ана ушфикъу мин залик», жив нужеда гьелдасан гурхӀулин абун. ХӀакъикъаталда, жакъасеб къуялъ нилъеда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи тӀагӀи ккула, нилъеда тӀаде маян абун дуниял бачӀи. Доб заманиялъ шестёрка букӀана къимматаб, жакъа шестёркада рекӀулев чиясухъ чи балагьула мискинчиясухъ гьадинан. ГӀадамазухъ гӀарац цӀикӀкӀана, Аллагьасе абулеб шукру далъана, кинасго жиндихъайин гъоб, жинцайин абун, жиндидего гъоб гӀунтӀизабуна, шукру гьабизе нилъеда лъачӀо, цинги байбихьана нилъеда гьоркьусан дагь-дагьккун, дагь-дагьккун Аллагьас бищунго кӀвар бугеб тӀагӀам, махӀаббат, рукьи цоцадехун бугеб бахъизе, нилъги лъугьана доб Ираналдаса бачӀулеб гӀечалъул мисалалда кӀудияб, амма хӀанчӀидал щибго тату жиндилъ гьечӀеб, гӀаксалда жиб тӀагӀан гьечӀеб бугеб, турараб жаниса жиб бугеб. Гьелъ букьараб обществоялда рагъ гьабизе кканани гӀарац биччала, букьараб обществоялда фитна тӀибитӀизабизе букьанани цо хасал гӀадамазе жодое хъулухъ, кӀудулъи гьезие къутӀи гьабун кьула. Гьеб бу тарихалъ букӀараб жо. Имам Шамилил заманиялъ къуддиса сирруясул аскар биххиялъе сабаб кӀиго жо ккараб бу. ТӀуцебесеб Гуржиялъан щвараб гӀемераб гӀарац. Гуржиялъе гьес витӀарав ккула жиндирго вас Гъази-МухӀаммадги ва гьединанго Буртунаялдаса Гъайирбегги, Аллагь жодор даража тӀадегӀанабеги. Имам Шамилил вас Гъази-МухӀаммад гьитӀинав ккулаан гӀолохъанчи, Гъайирбег заман бачаравги вукӀинарищ. Имамас васасда абула: «Мун Гуржиялъе индал, гьез бусулеб букӀула бакӀ, кинаниги гуржиязул бечедавщинав чи жанив вакӀарулев вукӀаро гӀарцуца гьарис. Дуца гьабейила гьужумин», – абун. Цеве Гъайирбегги ккун дуе, Гъайирбегица гьужумги гьабун бусула доб, щула дубаса цӀикӀкӀараб гъанимат. МацӀ гьабулев чи камуларелъидал кирго, цинги имамасухъе хьвадула цуцуял дур васас гьужум гьабизегӀан чӀечӀого, Гъайирбегица гьужум гьабун бусанин добин абун. Имамас абула: абизе жинда тӀадаб букӀанила жиндир васасда тӀуцеве гьужумалъ айин абун, гьабизе Гъайирбегидаги тӀадаб букӀанила, щай гъов жиндир васасдасаги эменгӀан кӀудияв вукӀиналъ. Веб буго имамасул биххиялъе ккараб цо сабабалдасан рикӀкӀулеб. КӀиабилебги батӀа-батӀиял кьурал чинал. Веб хъодулеб бу Харгабиса МухӀаммадбегица жиндир назмабазда жаниб, имам Шамилил заманиялъ вукӀарав шагӀир ккула гьев. Имамас рагъул майданалдасан кӀиго чиги витӀун кагъат бусун, кӀиявгоги чӀван, гьитӀина гӀулухъанчи анцӀила антлъусумаро гъов ула кагъатги бусун, гъос щвезабула кагъат жиндир бакӀалда. Цинги нахъвуссун вачӀидал имамас абула гъосда: «Мун МухӀаммад вукӀун гьечӀила, МухӀаммадбег вукӀун вугин», – абун. МухӀаммадбегица жиндир стихабазда хъвалелдасан ккула, ЧӀухъала бахъиялъул бицулеб бакӀалда, анкьго суналъ гьеб ЧӀухъала бахъизе кӀвечӀила. Къад къуйнан биххараб хъала къасе сордуйнан кӀиго версталъ рикӀкӀадегӀан ун чӀалабиги рахъун баланила муризабаз гьеб. Цинги гъоб бусизе кӀолареб махалъ Барятинскияс кагъат битӀанила Николаясухъе, дур тӀаса бищараб аскар лъугӀулеб бугин, жинда гьал чиги жундулищ ругел, херищ бугебали лъаларин, къад къуйнан биххизабураб къасе сордуйнан бан гьазги батулин, чӀахӀищ ал ругел гӀун рачӀулел жинда ричӀчӀизе кӀвечӀин абун. Цинги Николаяс хъван кагъат бачӀула, кагътида хъван букӀула гьадинан, гьединанго цӀурал, цинги гьакал месед гӀарацалъулги битӀун бачӀула, месед гӀарац бикье чӀахъадерие, рагъда гьунар бугев гьудуллъунги ккве, хӀилаялъ русиян приказ бачӀана, цохӀо сордо къуялъ ахӀунги вачун, къого чӀухъиясе офицерлъи кьуна, месед бикьана, анкьго ха суналъ бахъичӀеб хъала маян кодо кьуна чӀахъадерицайин абун. Гъодинаб хӀана имамасул аскаралъе, цинги биххун ана аскар дагь-дагьккун, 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 хъулухъалги кьун, гьединанго гӀарацги кьун. Гьелъ хъулухъалъги гӀарацалъги хвезавичӀев чи ккула, цинги жиндида тӀад, цинги окисление кколареб мах гӀадинасев чи. Кинаб мах гьебин абунани, окисление кколареб мах жиб ккула месед, месед гӀадинасев чи. Гьелъ гӀарцуцаги хъулухъалъги гурони чиясе букӀине кколеб диагнозги лъоларо. Аллагьас нилъ гьареги гӀарцуцаги хъулухъалъги хисуларелъун. Гьеб кӀиябго ккула, битӀун хӀалтӀизабуни чиясе дуниялалъул рукъуги ахираталъул рукъуги тӀадегӀанлъиги бугеб, мекъса хӀалтӀизабуни дуниялалъул рукъуб инжитлъиги бугеб, дагьал къуябаз кӀудулъи бугониги, ахираталъул рукъуб гӀакъуба-гӀазабги бугеб жо. Мисал нилъее чӀула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ва гьединго хулафаур-рашидунал ва гьединго ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз ва гьеце цогидал гьезул мангьаж нухалда жал рукӀарал. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан, гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалдасан ккола жинца хъвалеб бугеб: «Иза арадта ан тастагӀизза бигӀиззин ла юфна», дуе бокьидал тӀасавулареб тӀадегӀанлъиялдалъун мун тӀадегӀанлъизе, «фала тастагӀиззанна бигӀиззин юфна», мун вукӀугейила тӀасавулеб тӀадегӀанлъиялдалъун тӀадегӀанлъулев абун. Абу Гьурайрат радияллагьу гӀангьу жив тун вукӀула, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун хадув цо бакӀалда жив главалъун, жакъа нилъер абухъе глава администратор абун, дов махьги мугъзада чӀван гӀадамазда гьоркьосан вулаго дос абулаанила, нужерго бетӀерасе нух биччайин абун. Гьединго Салману Фариси радияллагьу гӀангьу Мадайналда жив тедал, ай, валилъун, машгиталда цӀа ккедал чухъаги босун къватӀиве кӀанцӀанила гъов, гъосул рукъ букӀинчӀила, гъос абунила гьадин хвасар гьарулин Аллагьас къиямасеб къуялъги тӀадагьал чиин абун. Нилъеда бихьана хӀежалде улел чи сумкаги бусун улел, дол чи прямой куцалъ улаан, амма халагӀатал камазалги рачун арал чи чанги лъагӀалица дураго хутӀаралги руг. Жиги-жуги Москвалде улев чи ручной кладги бусун арав прямой куцалъ ула, дагьабгӀаги гьитӀинаб жиндихъ груз бугев чи, доб груз бачӀизегӀан балагьун чӀезе ккула, ккулагури? Ккула. Гьелъ инсан вукӀизе ккула кӀванагӀан жинда лъалевлъун, жив киве ине вугев, киве вуссизе вугев, кин жиндир сордо-къо ине бугеб, кин лъагӀелал инел ругел абун. Ва гьебги инсанасда кӀучезе бегьулар, сундулъго жив вукӀине ккула Аллагь разилъи жинца тӀалаб гьабулевлъун. Амма жиндирго напс разилъи тӀалаб гьабуна, гӀадамал разилъи тӀалаб гьабуна, гӀадат разилъи тӀалаб гьабуна, киназего асан юржарай чӀужу разилъи тӀалаб гьабуна ва гьеце цугидаб тӀалаб гьабуна, цинги гъов чиясе Аллагь разилъи щвей щакаб жо буго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Цинги рачӀула фитнаби тӀаде. Рес гьечӀо ал-амру, Аллагьасул амру чияс течӀого. Рес гьечӀо гьединанго инсан хӀакъикъаталда жив лъугьинчӀого Аллагьас нагью абурабщинаб жуялъулъе, цинги цӀикӀкӀула чороклъи, байбихьула халкъалда гьоркьор фитнаби. Нилъеда бихьана чанги Кавказалда рукӀарал республикабазда жаниве воздухал кьабуна лъикӀаб хӀалалдасан пунцӀана шар ахиралда кьвагьана, доб кьвагьараб шаралъ Кавказалдагицин цӀа рекӀинеги дагьаб жо хутӀана, хутӀаралъидал. Нилъее мисал буго гьеб: 50 нуха хӀанчӀизе кколаро чиясда цо картӀинисан, цӀодорав чиясда цо нуха хӀанчӀани гӀола бурхьиц. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бусурбанчиясда цо картӀинисан бурхьица кӀиго нуха хӀанчӀуларила, гӀантав ахӀмакъав вукӀун гуронин абун. Зайнаб бинти ЖахӀшица, радияллагьу гӀангьаялъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цӀехолеб бу. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъади, нилъер эбелалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив макьидаса ворчӀун хадув, жинцаги абун: «Вайлун лил гӀараб, вайлун лил гӀараб, гӀарабазе балагь, гӀарабазе балагь», Яъжуж-Маъжужалъул бицунаго жив вахъидал. Гъолъ абула гъосдехун: «Анугьлаку ва фина ссалихӀун». Ниж гьалаглъизейищила гьалаглъулел, бичасул авараг, нижеда гьоркьор лъикӀал чиги руго. Нилъеца абухъе Дагъистаналда гӀалимзаби ру, шайихзаби ру, вализаби ру, балагь нахъчӀвал гьаб гьабула, доб гьабула, нилъеда лъазе ккола гьел рицунел жалаз нилъ хвасарлъуларелъи, Аллагьасдасан бачӀунеб кӀудияб балагь тӀаде биччараб заманалъ. Хвасарлъулел рукӀарани 17 абилеб сонабаз чанго лъикӀа-лъикӀав чи хвасарлъичӀо, рес гьечӀо гӀамма балагь цогидалги цадахъ рачинчӀого, гьебги кӀучезе рекъолар. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «НагӀам, уйила, лъикӀал чи ругониги гьалаг гьарулила, иза касурал хабасу, чуруклъи цӀикӀкӀараб заманалъин», – абун. Ал-Имаму Маликил тӀехь ула МуватӀа абун, гьелда тӀад хъвараб шархӀалда хъвалеб бу: «Гьаза магӀа ссалихӀин», гьаб бугила лъикӀал чи рукӀигун цадахъ доб заманалъ, асхӀабзабазул заман, Зайнаб бинту ЖахӀш радияллагьу гӀангьа чӀаго йигей заман, гьединго табигӀуназул заман, нилъер заман нилъеца бицинени бицинаро. Факайфа, кинила, магӀа къиллатигьим, кинила букӀинаро гьел дагьал рукӀигун цадахъ, ав магӀа гӀадамигьим, яги гьел гьечӀого общество хутӀигун цадахъ кинила Аллагьас балагьал тӀаде тӀамиларо абун. Гьел кинабниги халкъалда тӀаде бачӀулеб балагь нилъеца асде, досде, гъосде бугъаниги, цуяз жугьутӀазе, цуяз Америкалде, цуяз Англиязе, эце цугидале, гъо балагьалъул бетӀергьаби нилъго ккула. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула, Палестиналда Байтул-Макъдисалда бугеб масжидалде гӀарабал риччаларуго, гӀарабазул букӀулеб хӀал дуре инейилан лъугьун. Жиги-жугицинги дура ругеб хӀукуматалъураб ограничение букӀи 40-ялда щугусун. Сунца долде рачарал? Суал. Нилъер жакъа къуялъ бусурбабазул кинабниги балагь ккула нилъеца унтул авал лъазабунгутӀи. Доб унтул авал лъазабунани, кинавниги гӀахьалав ватула доб унтиялъул преступлениялъулъ, жив-живасе жинди-жиндир напсги хираго ватула. Юсуфу Набгьанияс «Шавагьидул ХӀакъалда» хъвалеб бу, рахӀимагьуллагьас, жив Байтул-Макъдисалда вугеб заманиялъила, жиги доб жугьутӀазухъе ккезегӀан, Байтул-Макъдисалде какалазе рачӀулел чи килщаз рикӀкӀизе гӀадамал рукӀанин. Бусурбабаз лъабабилеб масжидалъул къимат тана, Аллагьасан дозухъа доб бахъана, цинги дозе доб къиматаблъун лъугьана, «куллу мамнугӀин маргъуб» абухъе, кинабниги гьукъарабщинаб жо букьулеб букӀулин абун. Нуца халабе, нуца лъималазухъа цо жо бахъанани, гъоб гӀодула, гъолъие гъоб букьулеблъун лъугьула, бахъичӀо тани, цо минуталасан жинца гӀодобеги рехула. Гури бугеб? ГӀайиб лъидаха ккараб? Жалго бусурбабазда. Гьелъ нилъеда лъазе ккула, сундасан нилъее балагь бачӀулеб бугеб, лъицаго балагь нилъеда тӀаде биччалеб бугеб. Сундасан балагь нилъеда тӀаде бачӀулеб бугеб? Нилъер муназдасан. Мунал сабаблъун лъица биччалеб бугеб? Аллагьас. Къуръанда жаниб Аллагьасги хъвалеб буго, жинца гурун гьеб балагь нужедасаги бурхуларин абун. Гьелъ бурхизе кканани, нилъ Аллагьасдеги руссизе ккеларищха? Къуръаналда жаниб, нилъеца чанго цӀалараб аят бугониги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва анистагъфиру раббакум сумма тубу илайгьи», нуца мунагь чуриги тӀалаб гьабунани, Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан ила ажали мусамма». Нужее жинца кьезе бугила дуниялалъул рукъур нуж ругегӀан заманиялъ рахӀатаб гӀумру, баракатаб гӀумру. Аллагьасдеги нилъ руссичӀони, тавбуги гьабичӀунани, жив-жив чи жинди-жиндир макъаналда кьурдилевги вугунани, жив-жив чи жинди-жиндир лайлада сорухъ рукьиги гьабулев вугунани, цояв дуниялалда сорухъ, цояв кӀудулъиялда сорухъ, цояв цӀаруда сорухъ, цояв гӀужбу-риялда сорухъ, цинги Аллагьас нилъее доб замания, салафу салихӀуназул замания кьураб кьелищ? Кидавцин кьулар. Гьелъ рачӀана исламалъул тарихалда жанир балагьал тӀаде. Ал-Имаму ШагӀранияс «Минаналда» хъвалелдасан ккула: исламалъул тарихалда заман букӀанила эбелалъ лъимер кварабги. Эбелалъ лъимер кварабги. Нилъеда бихьула цо-цо бакӀалда жакъа тӀаде рачӀун ругел балагьал хӀакъикъаталда гӀодизе ккараб. Ве буго, вединанго монголал бусурбабазул ракьалде рачӀараб заманиялъ нилъеда бихьана гьез гьабураб жоги. Гъоб гьабизегӀан цебе щиб ккараб? Гъоб гьабизегӀан цебе байбихьана бусурбабазе, жал-жалазе, жиб-жиб нациялъе жодор-жодор кӀудулъи диналъул тушбабаз бецциз. Мисалалъе бусани, турказда абуна: «Нуж ругила, хале, гьаб исламалъе хъулухъ гьабурал чи, ад-давлатул гӀусмания», абун. Гьанибехун цинги таджиказда абуна: «Нуж ругила, хале, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби рахъараб бакӀ», абун. Дубехун узбеказда абуна гьединанго: «Нуж ругила, хале, ал-Имамул Бухариги цуги-цугидалги рахъараб бакӀин», абун. Цинги гӀарабаздехунги абуна: «Нуж ругила, хале, цинги ха, кинабниги вахӀюги рещтӀарал, Къуръанги рещтӀарал чи, нуж гьедин рукӀизе бегьуларин», абун. Цинги жал-жалазда жаниб чӀухӀиги лъун, жал-жал тӀамуна цоцал тенкез. Цинги байбихьана жодолъго жалго рагъизе, фитналде ине, ахиралда бусурбабазул халифат, гӀаббасиюназул замания жиб букӀараб гьеб халифат, цинги гьаб гӀусманиюназул давла бачӀизегӀан заман ха бугеб. Ай туркалги рукӀинарищ домаха бусурбабин абун жодорго, цинги хӀукумат гьечӀониги, ай гӀусманиюназул халифат гӀуцӀизегӀан цебе заман. Цинги байбихьана щибабизе, дагьа-такун бусурбабазул халифат ГӀиракъалда бугеб цохӀо жодорго резиденциялда къугълъун чӀараблъун лъугьин. Цинги байбихьана Гулакуца дагьа-такун русизе сорухълъалаби ва Шамалда гьабун тана кутакалдасан кӀудияб фасалъи, фитна, лъимал чӀван, руччаби чӀван, вединанго эбелалда цебе лъимер хъун, лъимада цебе эбел чӀван, гьабизе чӀераб-хъахӀаб жо течӀо. Ахиралда цинги ГӀиракъалда вукӀарав бусурбабазул халифаги гӀаббасиюназул туртилъги жемун, мерхьизеги мерхьун, чуязда гъуркь мерхьизеги мерхьун, цинги ГӀиракъалда бугеб гӀурулъеги рехана. Гьеб буго хӀакъикъат. Жакъа нилъ гӀадинха Кавказалъул. МагӀарулал лъугьула жодорго привилегияби рицизе, умумузул орденалги рахъун, доб шинель тӀад ретӀизе, кагӀандал орденал нилъер жакъаха гьечӀониги, нилъецаго хӀасул гьарурал. ЛъарагӀал лъугьула жодоргул бицизе, чачанал лъугьула жодорго бицизе, лакал лъугьула жодорго бицизе, лезгиязги абула тӀуцере асхӀабзаби жодор бакӀалде рещтӀанила нужеда бихьуларищила, Юждагалда Сайбеде мискин абула русаби гӀараб цӀар гурищила гьеб кколеб, къала Къурейш, къурейшазул хъала абун гьеб гурищила гьеб кколеб, байбихьана жодо-жодоца жодо-жодор цӀарул бицис. Щиб гьелъ нилъее кьезе бугеб, кьезе жо бугебила? ЧӀуругу гьесие машгиталги ругунани, цинги ха, диналъул бичӀчӀиги ха, цинги кишаз рикӀкӀизе гурони гъобги гьечӀунани, тӀалаб гьабизе къасги гьечӀунани, базарал гурунани, дуниялалъул лъай гурунани, динияб рахъалъ нилъ церегулел гьечӀунани, гьелъ нилъ цинги ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда нахъ гӀунтӀизе руги? ГьечӀо кидавцин. Гьединго Абу-Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда нахъ гӀунтӀизе руги? ГьечӀо кидавцин. Нахъ гӀунтӀулев чи рукӀизе ккола дол гӀадин цӀакъ бахъулелъун. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху жив мискинлъиялда, язихълъиялда гӀумру тӀамулев вугев заманиялъ бусурбабазул халифа, кваназе жив кваналаруго Мадинаялда гӀамул мажагӀа бугеб заманиялъ, гъосила халкъалъе гьанги цогидабги тун жинцаго чедги зайтуналъул нахӀ гурони жо кунчӀого, гъосул гьурмада чӀегӀераб кьер чӀван букӀанила. Ай гӀудиялъила гъосул беразда гъуркьа нахъун мухъ букӀанила, живго рагӀияталда гьоркьов сверизе вахъуланила. Цинги асхӀабзаби гъосухъа хӀинкъулел рукӀун гъосул гьайбаталъ, жиндирго яс ХӀафсатги радияллагьу гӀанхӀа, нилъер эбел ГӀайшатги радияллагьу гӀанхӀа гъол тӀамула гъосда кӀалъазе, цо дурго напсалъе захӀмалъ гьабичӀогули, я амирал муъминин, цо даб гӀатӀилъ гьабизе бегьуларищин абун. Цинги гъос жиндирго ясалда ХӀафсатида абула радияллагьу гӀанхӀаялда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда аскӀун акъуланила дуниялалъул рукъу гьесул щибила букӀараб абун. Анкьица кваначӀо гурищила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дуниялалдаса арав абун, жив хӀинкъун вугила жив, аварагасдаги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, Абу-Бакар асхӀабасдаги нахъ гӀунтӀичӀого нахъ хутӀизе гурин абун, ай алжаналда дозда аскӀов гьечӀого, цоги рахъалда жив цинги хутӀизе гурин абун. ЦӀакъ бахъулел чагӀаз гъодинан цӀакъ бахъул. Амма цӀакъ бахъуларел чагӀи нилъ гӀадин рукӀула умумузул история бицун. Щиб кьелеб дие дир умумуз, жакъа дун щибго лъаларев вугунани дир умумул гӀалималги рукӀун. ХӀакъикъаталда дол умумул лъикӀал абун нилъеца бицулеб махалъ, нилъго сурукъалги рукӀун доб бициги рекъараб букӀинищ? ХӀакъикъаталда гьебги ккола нич гьечӀолъиялъул гӀаламатасан. Неца нужеелъе цо мисал бачила. Ниж армиялда ругел заманиялъ Хабаровскиялда нижеда гьенив ватана кӀиго дагъистанив. Цояв гьев кколан хӀакъикъаталда ГӀандиса, кӀиявго цӀа яхӀ бугев вас. Цояв кколан Шамильский районалдаса, русу бицилар. Неца гъосда абулан, гъо Шамильский районалда вугесда абулан неца. Фуланов, фуланов чи дуда лъалищин нужер русулъа? ЧӀахӀиял машгьурал гӀадамал, камилал гӀадамасан. Живго гъова цӀа къатӀ бугев, цӀа яхӀ бугев, нижее кутакаласан кумек гьабурав, вацас вацас гьабулелса цӀикӀкӀун гьабуравги вукӀан, какиеги сундуегоги гъос санагӀалъиги нижее гьабуна. Ниж командировкаялъ ритӀараб махалъ, дов вукӀана дембель абун, ниж гьанже молодоялха, духал абулев чи. Гъос нижеда щибго абичӀо. Дагъистаналде нахъ руссун хадуб, нижеда лъана гъо, хӀакъикъаталда неца цӀехарал дол гӀадамазул наслуялъул чи вукӀин. Неца гъосда амуна, МухӀаммадин, дуца дида домаха щибго жо бицичӀин гьадин-гьадин жуйнам. Гъос нижеда амуна, ГӀали-хӀажавила, дуца как балеб букӀун, жинца как баларуго букӀун, нечеялъ бицичӀинам. ХӀакъикъаталда гъобги яхӀ букӀи бук. Амма какги балеб гьечӀо, кӀалги ккулеб гьечӀо, каждый второй рагӀиги бу, мой дедушка был мулла, мой дедушка был мулла. Щиб кьелеб асул муллаяс асие, какги балеб гьечӀони, кӀалги ккулеб гьечӀони, кьезе рес бугебила? Гъобги ккула цуги сунтурлъиялда аде цуги сунтурлъи. Гьел чиясул хӀакъикъаталда яхӀ букӀизе ккула, нич букӀизе ккула, къартӀ букӀизе ккула, гъолъ гурони чи кидавцин гьавулар. Нилъер умуму нилъеда лъала, нилъеда дандеккун гьезухъ жугуцин букӀичӀин абизе бел. Амма дозул ретӀа-къаялъухъги балай, дозул тӀагъурлъиялъухъги балай, дозул кӀалъаялъухъги балагье, домаха рукӀарал улбузул цо ретӀа-къаялъухъги балагье, жакъа къуя Дагъистанго хӀинкъила гӀадинасеб балагьи букӀула домаха ругел руччабазул суратал рихьараб мах. ХӀакъикъаталда додиназ гьаруна додинал умумул, амма нилъер руччабаз додинал гьарищ шак гьабуго, нилъедалъун додинал лъугьиги шак гьабуго, ще, нилъелъги дозулъго ругел рецептал рукӀиз ккеларищха? Ккеларила. Цо чиясда релълъараб чедил буханка авцуясулги лъугьине кканани, досул гӀадинасеб курги букӀине ккула, досул гӀадинасеб ханжуги букӀине ккула, досул гӀадинасеб кӀварги букӀине ккула, досул гӀадинасеб гьимматги букӀизе ккула. Ккеларищха букӀизе? Кколелъидал. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо, бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола, сурату Али ГӀимраналъул 165 абилеб аяталда, гьагъаб УхӀудалъул къуялъ букӀараб жо бицулаго: «Аваллама асабаткум мусибатун къад асабтум мислайгьа къултум анна гьаза». Нужеда гъо бала щведалила, гъол Къурайшаздеги гъоб цебе Бадруялъул къуялъ щун букӀун бугеб хӀалалъ кӀиго нуха цӀикӀкӀун 70 чи асир гьавун, 70 чи чӀван, нуца абулеб бугила: «Анна гьаза», кисайила гьаб жодода тӀаде бачӀараб жодода гьоркьов авараги вукӀун. Нилъеца габиз бел цо вали шейхги вихьизе гьав нижеда гьади киса бачӀараб абухъ. Цо-цояз абула: «Эла, устарзабаз нахъ чӀвадуйла кинаго балагь, нахъ чӀвадуйла батан цебе ккара-ккара гьабулев вукӀа цо, кин нахъ чӀвадулищ», бихьизе букӀиз. Къул, дуца абейла, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Гьува мин гӀинди анфусикум», гьеб бугила нужерго напсазда аскусан, нужерго гӀамал, «Инналлагьа гӀала кулли шайин къадир», Аллагь вугила кинабниги жолда хӀал кӀолев абун. Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, цо жо пунцӀара маха, пунцӀара маха шаркь вагьулевлъи. Дов шаркь вагьичӀого букӀине кканани, лъикӀал чагӀа дугӀа-алхӀам гьабун цо жо нахъ чӀвазе бегьула, амма багӀараб хӀунчдаса доб араб махалъ Аллагьасул балагьалда цеве чӀезе кӀолев чи вукӀунаро. Гьелъ Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандариясул ХӀикам ккола, чанги гьитӀинаб мунагь букӀулила, гьитӀинаб мунагь, Аллагьасул ццин бахъиялда дандчӀвайдал кӀудияб мунагьалъ гьабуларебги зарал жинца гьабулеб. Чанги кӀудияб мунагь букӀине бегьулила Аллагьасул рахӀму цӀубалда дандчӀваялдалъун, гьитӀиналъ цинги гьабулеб гурони жинца гьабулареб. Нилъеда лъаларо, нилъеца гьабураб мунагьалда тӀад Аллагьасул ццин бахъищ дандчӀвалеб, Аллагьасул рахӀму цӀубищ дандчӀвалеб абун. Гьедин бугеб заманиялъ нилъеда тӀадабу нилъеца цӀудурлъи гьабизе. Нилъеда тӀадабу нилъеца цуял-цуял кантӀизаризе, ще, дов кантӀизавичӀони досегӀул рещтӀулеб балагьги нилъеда гӀаде рещтӀулеблъидал. Нилъеда бихьулам шагьаралде гуру балеб бугунани, цохӀо зулмучиясул мина бухун гъолъ тулареблъи, кинабго авал бухулеблъи гури бугеб, ще киналго гӀахьалал рукӀула гъолъулъ, цуяв вуцӀцӀун чӀун, цуяс гъосие макъам бачун зурма пун, цуя цинги гъосие нихь-нихьал нахь-нахьалицун, цуяс гъосие цуги-цугидаб гьабун, гӀемераб участие букӀулелъидал гъуба гьуркьуб, гӀемераб участиеха. Гьелъ рещтӀула Аллагьас гъо балагь киназдего гӀам гьабун. Аллагьас ни цӀунаги гьел балагьал тӀаде риччаялдасан. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, Юша гӀалайгьиссаламасул заманиялъила Аллагьас малаик витӀанила цо шагьар гьалаг гьабизе. Гъов нахъвуссанила, бетӀанила гъов шагьаралда 60 азарго квешавги вугин, 40 азарго лъикӀавги вугин. Гьал квешални гьалаг гьарилъалин, гьал лъикӀалаги кин гьалаг гьарулел абун. Аллагьас гъосда абунила кинабго шагьар кӀалагъоркье чӀвазабейин, гъол лъикӀалги гъол квешалгун гьекъа-квана, релъа-руххун гьаб куцалъ ругин, гъолгун гӀахьаллъуда ругин, регизарейин абун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Тухум-кьибилалда гьуркьув цо чи вугунани, мекъса хьвадулев, тухумго бахъун ще вуларев гъов кантӀизавиз? Нилъеда бихьула цо Дагъистаналъул гӀадат хӀисабала центральный больницалда операция гьабулев я кӀикӀунисев, я буртунелдаса, я алмахъ вугунани, гьанир ругел росаби, ха, гурищ ругел чӀахӀиял росаби вугунани, я гӀаркьхадарилте, я цӀикӀкӀадарилте, цогихъ я гӀандадарилте мухъ букӀина гъуба чӀун операция лъвезегӀан. Гурищха? Операция лъвезегӀан. Мухъ чӀун букӀин. Гъоб операция букӀиз бегьул гьитӀинаб операция. Амма чан ругел унтаби гъов чиясулъ ругел, гъосда релълъарасулъги ругел, больницаялда инчӀониги, жодода гьуркьув хьвадулев гъовги вугев, мухъалъ ине бегьуларищ гъосухъе, гъов вегараб къуялъ инчӀого, бегьулелъидал ине, щеха уларел гъосухъе? Лъица нилъедаса нахъ гьукъун вугех? Мисалалъе босани, цогидав чи виччачӀониги, дир вацасул вас вугониги, яцалъул вас вугониги, имгӀал вугониги, вацгӀал вугониги, вацгӀалзаби ракӀарун аха, ле вас, бегьуларо гьеб анаша, ле вас, мун унтарама дур жаваб кьезе ниж регӀун гьечӀо, ле вас, гьелъ бетӀер сверизабула, Дуца гьай нижер эбел чӀванани цо къуялъ цинги ха, ниж кин рукӀине, неца дуе щиб гьабилеб, кинасго бицун бетӀер гӀадал гьабе гъосул, тезе бугур гъос гъоб. Тула гъос гъоб. ТечӀого гъос гъоб букӀуларо. Ругищха нилъ гьеб гьабулел? ГьечӀелъидал. Ула гъуре галочкаялъе, фулавнаго вачӀун центральный больницаялъе. Доре зигараялъе улел киниги, гурищха букӀун, рукъуйго гӀодукӀун политикаялъул бицизе. ВачӀун вукӀанавги, ва жамагӀаталда гьуркьучӀан, тухумалъул цӀех-рех гьабун. Нилъее гьеб гуро къварамги. Хурувеги вачӀана, хурги чӀарачӀо, чӀахӀидеги буссана, жужуасул гӀагазда зазил гьадинасел гӀумабиги ана рокъорусун. Гури? Гьеб жо нух гурелъидал бугеб. Нилъер ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьечӀолъи буго гьеб. ГьечӀеб мехалъ рес гьечӀо, хирис бачӀого нилъеда, нилъер обществоялдаги. Кинасего къварагӀун чӀегӀерал ачкаби ран хьвадизе бихьуларевлъун. Цинги гьав киназего лъияв вукӀинашха, алав магав вукӀулавха цин. Гьемаха цӀа ккурма къахӀдел вукӀинав, цинги дица абичӀищ, дица абичӀо, дуца абичӀо, мун чӀегӀерал ачкабилъ хьвадулев вукӀана гурищха? ВагӀзабулема докищ гӀадинав? Бели? Я. Бегьуларелъидалха. Бегьуларо. Гьел кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола щиб абулел, нилъеца кӀукъи, берцинаб куца, хъачӀгъуги гьабуге гъосда, тункунги гьабуге гъосда. Жал-жалаз абулеб бугони, гъос гъоб тула. Жал-жалаз абулеб бугони, нижеда гьеб лъазеги лъала. Чанги гьитӀина гӀолохъанчи лъала, анашалде рунлъун вукӀарав, эбел тӀачӀун, эмен тӀачӀун, гьев челдаса хвасар гьавурав. Малещи гъов лъимаде повод кьун букӀарани, гъов чи жиги-жуги жанивеги ине вукӀар. Щеха нилъеца гъов хвасар гьавулар? ГӀурулъа вехе цо чи ине вихьанани, кинавго кӀанцӀизу гурдеги бахъун, цо бахъичӀо, цо хвасар гьавизе. ГӀурулъе кӀанцӀизе кколаро, гӀурулъе кӀанцӀичӀониги гьалаклъулел гӀолохъаби руго нилъеда гьоркьоб, щай гъол хвасар гьарулар? Щай нилъеца гъозие бицулари? ЛъагӀалида жаниб цо нух гьарурал мажлисаз нилъер цинги наркомания лъугӀулеби? ЛъугӀуларо. Неца кӀикӀунев абуна гьединан. ЛъагӀали жан цо нух ахӀула ниж Делетго школаялъ гъуре, неца гъоста абуна, МухӀаммадинав, неца гъоста: гьеб бугин дур ниж махсараде кколеб жо. Щайила муна? Щегурелъидал, дуца хала бейила муна, дуца дун ахӀун вугин школалде лъабго сунал жан цо нухалъ. Лъабго сунал жан цо нуха таблеткаги гьекъун, тӀаса улеб дуца иде грипп бихьизабен. Цуниги гьедин унти бугеби? ГьечӀо. Гьеб бугин дуца дун махсараде кквезе ахӀараб жо. Наркоманиялда данде, цинги русдал школалда жо гьабуни никӀам сураталги рахъун гъурасда рехе ритӀизе, цинги мун алав кӀинашха кӀиго суратги гьаниб бихьизабухъ. Дуца мунгуги махсараде ккуген, дунги махсараде ккуген, гъол чиги махсараде ккуген. Гьедин наркомания лъугӀизе рес бугеби? Я, лъагӀал жан цо нуха чурдезеги чурдун. ЛъагӀалдиан цо нухалъ ушкуникалгиха бегьуларо чурдезе, жиб-жиб къоялъ чурдезе ккулаго, жиб-жиб къоялъ бицизе ккула гъозие. ЛъагӀалдиан цо нухалъ гъолъул бицун имамзабиги чӀезе бегьула рузман къоялъ. Жиб-жиб нуха бицун, жиб-жиб нуха бицун гьабизе ккулаго. Щай? Балагь бачӀулеб бакӀалде цӀикӀкӀун кантӀизаризе. Аварагас абура кини, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Бергьулел рихьаниги, къулел рихьаниги, бергьулел рихьаниги, къулел рихьаниги. Нужеца гьеб туге». Гьабуна гури. Ругищха нилъеца гьен такид абулеб? ГьечӀелъидал. Нилъеца нилъго махсараде кколел руго. Неца абуларо цохӀо дунявияб, хӀукуматияб рахъинаб, динияб рахъалъги батӀалъи гьечӀо. Дибиризабазги бицизе ккола жух. Дибиризаби балагьизе ккола хӀакъикъатал обществоялда гьоркьоб жакъа бищун къварагӀараб тема щиб бугеб. Аптекалда ричарулел чагӀазул щиб букӀулеб? Гъол балагьула кидадай погода хисула. Гъоб хисулеб мехалъ гриппал цӀикӀкӀула. Гьеб мехалъ гъоз аптекабахъ чӀезабула къандалъаби цӀун-цӀун гриппазул дару. Гури бугеб? Биккули гӀарцуца малъулеб куц. Гриппазул дару. Гурищха, давлениялъул дару. Цоги-цогиха дару, гъомаха къварагӀулищинаб дару. ЧӀезабула гури. Гьелъ балагьизе ккола. Гьари буго, я дунявияб рахъалъ, я динияб рахъалъ нилъ рукӀуге нилъго махсараде кколел. Нилъеца нилъго махсараде ккунани, дица дунго махсараде ккураб ккола базаралда инеги, цӀудурав кколев дун. Гьарус гьан нилъеца домаха дол диплома нилъер наслабазе, 90 годах, 2000 годах кьун-кьун гӀарцалги. РачӀана тухтезаби нилъер киб ракӀ бугеб, киб бух бугеб, киб бетӀер бугеб лъаларел. Гьанже руго нилъ гъол какулел. Гъол какуге, вацал, гъол гъуре ритӀарал умумул каке. Дуда лъазе ккеларищ дур васасе школада кӀиялги ругунани, цӀалулевги гьечӀунани, химиялъ ва лъалебго гьечӀо факъирас. Физика лъалебго гьечӀо факъираса, лъун гъуве витӀараб махалъ гъосул малаик нахъ вуссуларилъ. Гьанже руго нилъ гъол какулел. Нилъер Дагъистаналъул бугеб унти ккола, кинабниги нилъеца цо чуриги гьабун, хадуб гъо чурудаде къулун нилъеца махӀги сунтӀун гъоб какизе лъул. Гъо чури гьабулеб махалъгу лъазе ккеларищ дуца чурийищ гьабулеб буго, борщийищ гьабулеб буго, чурпайищ гьабулеб буго. Лъазе ккеларила? Кколелъидал лъазе, щайха лъачӀеб: «ХӀуббу дунья раъсу кулли хатӀиа», дуниял букӀи. Гурищха, дуниял кинабго жаниб бачун. Нилъеца абун букӀаран, ле, дир вас, мун вуго тухтер, мун метерсияс вачӀула гӀадамал сагъ гьаризе. ХӀайваналъегицин зулму бегьуларо, дир вас, мун Аллагьасукьа хӀинкъе. Дагьал къоябаз дуе щулел гъурщазал, мун вукӀуге дуего жужахӀ къачӀалевлъун. Гьеб дудаги дидаги барчизе кӀоларо. Вере мун гьелдаса цӀуне. Гьеб кӀудияв жавабчилъиги аманатги буго, амма рокъов эбел-инсуца бицулев вукӀарани, гъов васас гъоб гьабиланде, гьабулароанде. Бицанищ нилъеца гъоб? БицичӀо. Бицараанани яшав батӀаяб букӀула. Гьанже нилъецаго бухъ гьариямаялъул нилъго рукӀизе кколаха, къватӀиве кварги бусун цияв нилъ цӀазе вачӀизегӀан. Гурищха? Ура жанир рукӀизе ккола. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьарибу хадубехунги нуеца нужер наслабазе лъай кье. Диниябги, дунявиябги кинабго лъай кьезе ккола. ЦохӀо динияб лъан дунявияб лъачӀоги гӀолар. Дунявияб лъан динияб лъачӀоги гӀолар. Жакъа къуяще, цо-цо диниязулги дунявиязулги стычкаби рукӀул. Щай букӀул? Диниязда дунявияб лъангутӀи, дунявиябазда динияб лъангутӀи. Нижее цояс бицулев цо херав чи вугил. Осул цояб бералъ канлъи бихьулар. Машина бачун гурони чӀуларго вукӀун гъав, жодоца осул машина бахчанила хӀалтӀуларин гам шагьаралде араб махалъ, кидаго осул канлъи гьечӀо рахъалда гӀадамазда лъуртлъудун чӀуларго. ГӀадамазда лъуртлъудух. Нилъерги цояб гурони бер гьечӀеб махалъ, диниясул кванарабу, дунявиясул квегӀаб. Гьеб мала бихьула кӀияв цода лъуртлъудис. КӀиясул кӀиябго бер бугунани, кӀиявго ула жиндир нухдасан. Цунигияв сплошной линиялдеги вачӀулар. ВачӀули? ВачӀулар. Дунявиясда гьабги лъазе ккола ще, дунявияв абун гьанив вугониги, гъов чиясда цӀар буго АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар. Гъосда гъоркьулги рагӀиятги буго, АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар, ФатӀимат, ГӀайшат, эце цугидалги. Гъосда гьабги лъазе ккола, гьав чиясда гъобги лъазе ккола, цоцалъ лъуртлъудун, пинкьалги рахъичӀого рукӀизе, биялги чвахичӀого рукӀизе. Гьеб нилъеца гьабичӀан заманиялъ нилъеда гьоркьоб непоняткабиги рукӀизе руго, ругеб жо, биялги рукӀизе руго, биял гьечӀонигицин, гурищха, дагӀба-рагӀи камунги рукӀизе гьечӀо. Взаимопонимание букӀизе ккани кӀиябго бералъ балайзе ккеларищ? Ккеларила. Гьеб нужее нижеца бачулеб мисал, тӀокӀалъ нужее бачизе мисал нижеда лъазе лъалар. Гьав цо дун динияв виланги чӀухӀулев вуго, дуниял какун, вали гьавзе гьавги лъугьине бегьуларо, дуниялалъул рукъу Аллагьас малаиклъун витӀун гьечӀо кваналарев, гьекъоларев, кваназеги, гьекъезе кканани, рукъ-бакӀги гӀуцӀизе ккани, хъизан-лъималаз нафакъа кьезе кканани, гьасда магӀишат гьабулеб куцги лъазе ккеларищ хӀалалго бацӀцӀадго? ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьелъидал абулеб букӀараб: «Нуеца ила базрахъ ричарулел гӀадамал шариял хӀукмаби лъазаре, жув хӀинкъунуго гьеб лъачӀого нуеца хӀарамабги хӀалтӀизабун, хӀарамаб куцалъ магӀишатги гьабун, хӀарамаб нафакъаги рукъу бусун, нуецаги лъималазги хъизамалъги хӀарамабги кун, нужги гъолги балагьалъукье ккеялда жув хӀинкъунуго». Нилъер гъоб гьечӀеблъила жакъасеб къуялъ. ТӀалаб гьаби гьечӀеблъила жакъасеб къуялъ. Бищунго гьитӀинаб умул баян абун гӀажамалъ хвараб тӀехь бусанигицин, гьеб тӀехь цӀаларав чи нилъер чан ватун. Амма гъос Монте-Кристо цӀалун ватула лъабго нух. Дианаялъул бицего бициларо. Графиль ккараб рукьуца фаналъунго ватила. Гурищха? Дуда алкил лъалел абунани, цуясул лъура мукърукь ругоан гьел, цӀулу полкабазда жанир, диниял тӀухьдул ругоан телевизоралда къазарунха. Жанищ дуда. Давги гӀарамац талевха, довгиха. Дуда. Монте-Кристо, Диана, цӀулу полкабазда жанир, динияб шаригӀат тӀухьдул телевизоралда нахъа къазарун. Цадахъ вукӀарасда абуна неца асулги иш лъикӀ гьечӀин хавацинам. Гурищха. Ахиралда довги халифат гӀуцӀи лъун вукӀана, ахирал тӀагӀана довги. ГӀуцӀичӀо халифатги. Мукърукь Монте-Кристо, Дианаги бахизан гӀуцӀул жо халифат букӀулеби? Я. Гьелъ гӀемеру гӀабдал загьирлъан абун къвалан цӀали санабазда, цинги гьагъаб хӀукумат биххун хадугур, нугъал загьирлъизеги загьирлъичӀоха. Цо-цо хисабаси букӀизе ккола батӀа-батӀияб жо загьирлъизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀвана нужеца нужер наслуялъе лъай кье. Нужеца нужер лъимал туге, гьез нужер бетӀер унтизабизе. Гьале гури нилъер туснахъазе, нилъер лъималазул цӀураб. Гьале гури нилъер хубалазе, нилъер лъималазул цӀураб. Сунищ ичичӀалира инего, лъабго-ункъо авария буго нухда. Лъабго-ункъо авария буго нухда. ГӀемерисев кӀиявго нарушение гьабуравги вуго. КӀиявго нарушение гьабуравги вуго. Сабру букӀиз ккеларищ, вацал, ккеларищ букӀиз? Цоцае уступкаби риччан те букӀиз ккеларищ? Москвалда кӀиго сагӀаталъулги рукӀула пробкаби. КӀиго сагӀаталъул пробка гьаниб бугуна, цоцазда чӀвала нилъ. Сигнал гьабулев чунив рагӀуларо. Ава цинги бусурбаби, нилъер букӀине ккеларищ, гӀадамазул нухги, муруватги, къартӀги букӀиз ккеларищ, вац? Гьас дубе бугӀизабуна, дос гьанибе бугӀизабуна, гьав нухде вачӀана, дос цинги ха цо щивлиго жулъуна гъуба. Гьедин вукӀанищ нилъеда хъвамги гьечӀелъидал? Цинги къварагӀун нилъе кинабниги рекъун ккезеги. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хӀикмат щибин абунани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀванин абун хабар тӀибитӀиялъул, рагъул майданалда. Гьебги букӀана Аллагьасул рахъалдасан асхӀабзабазе бугеб имтихӀан. АсхӀабзабазул рекӀелъ букӀана авараг жив хуларевин абун. Аллагьасе букӀана гӀазза ва жаллаясе асхӀабзабазда бичӀчӀизабизеги лъазабизеги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам церехун рукӀарал анбиял-русулал гӀадинасев чи вугевлъи, жив дуниялалъул рукъуса цо замане жив накъулъу лев. Гьеб букӀана тажриба, хӀалбихьи гурищха, хӀакъикъияб хвел тӀаде бачӀизегӀан асхӀабзабазе цинги жодое гьабулеб букӀараб. ХӀакъикъияб дуниялалдаса аварагасда тӀаде бачӀидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда тӀаде бачӀидал, жал рукӀине жодода гьеб бакӀалда сабру гьабун бажарулелъун. Нилъеда бихьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъулъараб заманиялъ асхӀабзаби лъугьана авараг хвечӀин абун. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, лъугьана кӀалъазе гьевила ТӀуру Сайнаалде ун вугила Муса гӀалайгьиссалам киниги нахъвуссун вачӀизе вугин абун. Амма Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, киназулго бищунго иманалъул рахъалъ камилав вукӀиналъ, жинца цӀалана Къуръаналъул аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма МухӀаммадун илла расулун къад халат мин къаблигьир русул, афа ин мата ав къутила инкъалабтум гӀала агӀкъабикум», абун. МухӀаммад жив гьечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, расуллъун жив вукӀун гуруго, жинда церехунги русулал рукӀарал, амма жал дуниял тун жал арал. Афа ин мата, хванани, ав къутила, жив чӀванани, инкъалабтум гӀала агӀкъабикум, нуж куфруялде ищила руссизе ругел абун. Нилъги гьедин рукӀизе бегьулар, вацал. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккула, мисалалъе босани, цо цӀаларав чиясда сверухъ цо чи рукӀула, дов чи араб махалъ, дол чи тӀагӀула. Гурищха? Хаду цинги цоги дол чи тӀагӀула. Яги цо цӀар бугев чи вукӀула, дов чиндал дол тӀагӀула. Цинги гъолъул мисал ккула: «Друг для своей выгоды», илан. Гурищха? «Друг для своей выгоды». Гьезул хӀакъалъулъ ал-Имаму Гъазалияс нилъеца Бидаятул Гьидаяталъул дарсидаса накълу босун нужее бицараб ккула: «Нуж цӀунейила, иякум, нуж цӀуне, садикъал гӀафия». Мун ресалдаги вугеб маха, сагъ-саламатги вугеб маха дуда ватулев гьудуласдасан, «фа иннагьу агӀдал агӀда», гьев вугила тушбабазулги тушман, тушбабазулги тушманав. Нижеда рекӀедаса уларо, цо заманиялъ нижехъе дарс кьезе ккун вукӀана, цо цинги исламалъул хӀалтӀи пиша гьабулев вукӀарасул вас. Дов васасул цӀехулел чи цохӀо кӀудэменги досул кӀудэбелги гурони рукӀуларо. Нижеца цинги классалъ жанив цо нуха лъавна. Гьав вас вихьулищилан, гьасул эмен чӀаго вукӀарани, гьав дихъе махӀсун тӀичин щулароан. Джипаз, мерседесаз вачун вачӀиз вукӀана, анве нахъе рукъове ха. Гьасул эмен гьечӀин, гьанже эмен гьечӀеб махалъ, гӀакаги хӀурлъараб махалъ, гьав вас лъиин къварагӀун вуго ятим. Гьав къварагӀарав чи гьечӀин. Гьав дир вас вихьулищин, МухӀаммад ГӀариф? Жакъа дун чӀаго вугеб махалъ нуж гьасие къварагӀуларин, дун гӀулин гьасие. Дун хвараб махалъ нужеца гьав, нужеда яхӀ бугел нуж ругунани, гьав вас гьадин тугейин. Гуривугев? Гьав вас гьадин тогеян. Гьеб жо ккула хияналъ. Хияналъих. Кин гьеб сурукъго букӀулеб бусурбан чиясдахъ? Цогидазул иш дида лъаларо, амма дир безукь гьев чиясдаса инжитавги, хӀалихьатавги, къадаравги чи тӀукӀалъ вукӀизе вугодаян абун дида лъаларо. Кида чиясе чи къварагӀулев? Тарихалъ балагьи кин букӀараб. ШугӀайбул Багинияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, живила гьитӀин гӀолохъанчи вугеб мехалъ жинца мутунал лъазарун вукӀанила. Жиндир эмен Идрисила, рахӀимагьуллагь, жив накъуллъарав заманалъ. Жиндирила пашманлъи, жив нухда унаго жив гӀодов ккуланила чанги. Жиндир инсуца гӀелму малъаразул цояс жинда абунила, цинги хӀажалъараб мехалъ дур эмен жиндаги ватани, мун жинда аскӀов вачӀайин, дос вачун, дос малъани жинда авалин абун. Гьедин букӀана доб заманалъ. Нилъер заманалъ балагьула дуниялалъул выгода. Гурищха? Цинги дов цевехъан веццула дие къасде къачӀи, дие щиб кьела дозу вецци, досул вас дида цеве гӀанкӀу гӀадин ехизеги рехун, щибго цӀех-рехги гьабичӀо кьезе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ гьеб жо бихьинчиясул къартӀ гуругех. Чиясда кидав кӀочезе бегьуларо жиндие лъикӀлъи гьабурав чи. БукӀараб жо гъозда гьоркьоб ккани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго: «Иннал кирама иза ма айсару тазаккару». Хириял гӀадамаза, къвас бугел, къартӀ бугел гӀадамаза, «Иннал кирама иза ма айсару тазаккару». Жал бечелъиялде щвараб мехалъ рекӀеде щолила, «Ман кана ятим фи байтимул хашини», жодохъе мискинал рукъалде хьвадулел рукӀарал чи. Нужеца хал гьабе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб жо Макка бусараб къуялъ. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб буго, цо хери гӀадан ячӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъолъие чухъаги гӀодоб тӀамун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сагӀат ячӀанила гъойгун кӀалъалев. ГӀайшатица абулеб буго, радияллагьу гӀангьаялъ, интерес ккун гьай щий гӀаданин абун. Вас абула гьай гӀадан йигила, Хадижат, радияллагьу гӀангьа, чӀаго йигеб заманалъ жодохъе хьвадулей йикӀарай гӀадан. Цинги ГӀайшатица абула, радияллагьу гӀангьаялъ, жийго йиге хӀадис бицулей гӀадан. Хадижат Хадижатин вукӀулила, Хадижатидаса гӀолохъанайги кьун, Хадижатидаса яс, цинги яс гӀаданги кьунги йикӀунги хӀалалъ жиндего ишара гьабун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, валлагьи, кьечӀин абула, гьей Хадижат йигила, радияллагьу гӀангьа, тӀоцебе жинца ислам босарайги. Гьей йигила бищун захӀматаб къоялъ жиндие ятарайги, гьей йигила жинца жиндир боцӀи исламалъе гӀоло хвезабурай, жиндие жиндасан наслу кьурайгиян абун. Валакин аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, кӀочечӀедай. Хадубехун жив Мадинаялдеги ун, цинги исламалъул хӀукуматги лъугьун, Маккаги босун, гӀолохъанай ГӀайшатги ячунин абун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, кӀочанищ вай, кидавцин кӀочечӀо. Гьелъ бихьинчиясдаги яхӀ бугев чиясда кидав кӀочезе рекъон букӀунаро. Гьеб жакъа къоялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Амма жакъа нилъеда бихьула гьури бахъухъе хисулев гьудулги вукӀуна, хъулухъ хисухъе хисулев, цинги гьалмагъги вукӀуна. Цинги гьеб жо ккула хияналъ. Бищунго чи чиясе къварагӀараб захӀматаб заман, захӀматаб заманаялъ ватуларев гьудулас щиб кьелеб чиясе, гьечӀого вукӀин лъикӀав азарго нухалъ вукӀиналдасаги. Гьеб нилъеда гьанисан гьединанго бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьел асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадур, жал чӀезеги чӀечӀо Къуръаналда хъвавухъе. Цинги, афа ин мата ав къутила инкъалабтум гӀала агӀкъабикум, гьев хвананила яги чӀванани нуж нахъищила куфралдищила руссизе ругел абун гьел чӀечӀо, хӀакъикъаталда жал лъугьана жодоца кӀвавухъе халкъалъе бичӀчӀиги исламияб лъайги кьезе. Нужеца хал гьабе, ГӀаббасил лъимал цонигияв нилъеда жиндир ватӀаналда хваравги ватуларо. Цояв вуго ТӀаифалда хварав, цояв вуго Шамалда хварав, цояв вуго Африкалда дова сабеде хварав, цояв вуго Къусам, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив дуниялалдаса накъуллъарав заманаялъ, жив чурулезда гьоркьов вукӀарав ккула Къусам, радияллагьу гӀангьу, жиндир хоб Бухариялда, Самаркъандалда жиндир хоб буго. ХӀакъикъаталда дос нилъеда нахъе тараб жоги батуларо. Тимургъулангица гӀадин рарал чӀахӀи-чӀахӀиял регистаналги ратуларо, чӀахӀи-чӀахӀиял хъулбиги ратуларо. Нилъеда хӀакъикъаталда дос исламияб дин щвезабун батула жиндир бакӀалде, варагӀгун, такъвагун, Аллагьасукьа хӀинкъигун, берцинал ахлакъалгун. Велъ, нилъеда бихьулеб бу, Къутайбат бни Муслимица Самаркъанд бусидал, жинца дозие бичӀчӀиги кьечӀого, сунде гӀоло жал рачӀарал абун, дозда лъалеб букӀула исламалъ гъов жо биччаларевлъи, цин баянги кьечӀо, тӀаде кӀанцӀун жо буси. Доз чи витӀулев вуго Мадинаялда жив вуго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе, дур рахъалдасан чияс гьадинаб хияналъи абунин абун. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица хехго кагъатги хъван чи витӀула, хехго мун къватӀив вахъайилан гьеб шагьаралдасайин абун. Щегурелъидал, бусурбанасда букӀа зулму, капурасда букӀа зулму, балагь рещтӀиялъулъ батӀалъи гьечӀо. Капурав вугониги чи, нилъее гъов Аллагьас кьун гьечӀо, нилъеца вакъизе гьавизе, къечезе гьавизе, зулму гьабизе, хвезе гьавизе. ХӀарб цо жо буго, хӀарбалъеги шурутӀал руго, рагъуе, букьа-букьарас таманча икӀван гьабулеб рагъги букӀуларо, гъобги ккула кутакалда мухӀканго гьабизе кколеб жо, нервный системаялъе операция тухтурзабаз кин гьабулеб, гьединаб мухӀканлъи къварагӀулеб жо. Букьа-букьарас шпанаги вахъун гьабулеб жо гъоб букӀуларо. Гьедин букӀиялъ буго ахирзаманиялде гӀагарлъанагӀан фитна къутӀулев гьечӀев умматалда жанисан. ГӀелмиял шурутӀал рукӀине ккула, цинги цуги-цугидал рукӀине ккула, цинги гъолъиеха жал рукӀизе ккула основаби. Цинги чапар вачӀидал Къутайбат бни Муслим къватӀив вахъула гъуваса, хъатинибе щвараб шагьарги тун. Цинги гъозда бихьидал бусурбабазул ритӀухълъи, гъоз абула, нуж гӀадинасел чи ругила жодое къварагӀарал, жанир чӀайин абун. Гьедин тӀибитӀараб жо исламияб дин. Индонезия, Малайзиялда гьедин тӀибитӀараб бу, жакъа къуялъ бищун гӀемерал бусурбаби ругеб бакӀ. Даран-базар бусун арал чагӀаз, килщаз рикӀкӀизе арал чагӀаз тӀибитӀизабур. Жакъа Москвалда чан гьечӀев Кавказалдаса чи? Нилъехъ балагьун щиб дин доба бусилеб? Стоянкалда эхетараб махалгун нилъер авкӀилъала походкаялдасанго бичӀчӀулеб буго Москвалда. Походкаго букӀула асул хучбарил гӀадинасебха. Чияр рукъуве инигун хучбар гьавизе гуро дуве ине ккулев, чияр рукъуве инигун ине ккула гьубуласул гӀурхъигилан. Гьубуласул гӀурхъигилан. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, нилъер рамкалъазе, иншаллагь, тӀасияб дарсида нилъеца нужее хутӀараб цӀализе тулеб буго. والحمد لله رب العالمين.